Apu xakütha kivi lono aghungu xü ipeghilu cheni ishi pi. Hino atsa toshi püzü isüna na qheningu. Alhotsa hipau lo, jupuko no Alhotsa kha küsa jeni shiani. Kuchou yesü ighono mütsümishei ishi pisüva tsakhe. Ighono shikimthi vai. Ayeghi qha hipau lo, aje kutomo acheni, eno aje kutomo aje kümtsügholo aje akiqheu, eno aje kümtsügholo akughushu jeye, apue. Ashaye jeli kümtsü no pütüta tsau no, aje anguagha kaje hipau pesü, apu epi pütüta tsau no tishi apunoqo kulu cheni ke. Eno aje hipau ye gihu küze, apu epi aje hipau kukeu ye ikhilu küze, aje hipau ye anguagha kaje ke. Eno aküqhü hipau ye timi küxü lo, akijeu akushu, akiniu akumlou acheni, ikemu pana akijeu keu ghenguno, pana akushu keu ghenguno, pana akumlou keu ghenguno, aje ye kütüta shiveni keu tipau ye kahai. Aküqhü ye kighi keu acheni ke, ikemu apu epi kukeu aje hipau ye kighi keu kahai. Kughengu apu aje hipau ye Alhou no akimthe shi süsü shike. Fatherhood is a divine appointment. Alhou no akimthe shi apu, apu bemokho hipau ye Alhou no akimthe shi anguagha tsübüzü no akibo lo apu shena pakibo sasü penki ghenguno Alhou no akimthe shi süse. Jisü no apu je pesü akiqheu alakhütsü ke. O nipu kungala kau, o je akimthe shi pelu pelo api, nimpiu Jisü Khristo no aje hipau pesü, apu je pesü akiqheu alakhütsü. Isheli, nikijeliu no, ighono atsa kivi, apu ye, ayeghi hipau lo, ningu nithina ithumla keu, Alhou kimihi shi ani epi ighono atsa kivi kutomo piva tsakhe. Apunoqo, nongu ye Alhou no agha tsükeu pesü, Alhou no agha otsüpa panke, Alhou no agha kipemiqo ke nongu ye. Nongu ye Alhou no agha kipemi, Alhou no agha pe akeu tipau lo, Alhou no okimgha pa tsakeu agha tipau ye, no ye tipau püxü lukeu apu shi lo anikeu. Ikeu Alhou no agha kutomo otsüpa pa akeu tipau lo no ye, tipau püxü phemla no akeu apu shi anikena. Isüna na qhe ayeghi kümtsü no apu ikhilu akeu tsala hipau lo, opela no ghi tsakhi, no ye Alhou no agha kivi otsüpa pa akeu tipau püxü lukeu apu shi lo anikeu, ikeu no ye tipau thiveni ke toi, xüveni ke toi akeu alongu anikena, opela utla ke ishi kümsü jupeni shi ani. Ove keu gholo kila ningu no, nipu nisü no qo Alhou mtha no ache keu gholo kila agha kipemiqo. Alhou mtha no ache keu gholo kila ke, ikemu ite ye ningu ye Ampeu Jisü Khristo no, pa küxü peni tsüve püsü no, Alhou no agha tsüpa pa keu hipau ye, akhine küsü gha sülu, timi no lakhi puqhelu kelo no ye chighi puqhelu, timi no lakhi theqhelu kelo no ye chighi theqhelu, timi no agha kipemi ye Saitan ghi pamsa cheni. Alhou no apunoqo shou anguagha tsükeu pogho lo, agha hipau pesü otsüpa panke, no ye agha hipau kipemi ke, tighengulo ni opela. Isüna na qhe Alhou no ok, no kümgha tsüpüzü opela iqalpe akeu lakhi hipau lo iqapu tsakhi, olikhi oküxü hipau kümsü jupeni shi ani. No ye ampe kije apu alakhü lo iqaighi va kena. Olikhi omlo kutono tishi olikhi olo no tipau hesa lupeni shi ani. Ishi aputsala shi püzü ayeghi kümtsü no aputsala hipau ikhilu akeu vecheo no. Aputsala shi aza tsala shi kena nilikhi ni ikhilu tsa kela no, niye aza bemokho pula ngemo kela. Momu niye apu bemokho achi pile no pula ngemo kela. Ilikha tipau lo niye akivi shi khala ngemo kela. Ilikhi ni chejulu cheni ke. Eno, ni tsala ikhilu tsa kela no alaghi kutomo lo ni kitapu thulu cheni. Ni tsala ikhilu tsa kela no alaghi kutomo lo no atsüve sholu cheni ke. Niye aküpülü shi ani, isüna na qhe. Atsala hipau vecheo, niu apunoqo kümtsü no itaghi aküpülü niye pa azü hau lo nani kepe aküpülü shi ani. Alhou no, oje pesü apu. Aje ani loqo no, onipu no ovilo apu epi kula kelo. Alhou no anguagha pakta keu kije pesü apunoqo tsüpüzü opela no ghi, akibo no apu shi lo pe akeu hipau lo itaghi bemokho kije ani. Bemokho tipau ye ighono mishi sheki bemokho e. Ikemu kuno no Alhou süpü tipau puqheni kena, pana ye mtithe ilai puqhelu vecheni. Kuchou yesü lo ningu no, aza noqo kütsüni keghengu no totimi mekaghili, momu aza noqo bemokho totimi bemokho pha ye, Alhou ye. Aza noqo mokho pachi ketoe. Eno itaghi Alhou ye aza likhi kimiye ketoe. Kimita kughono apunoqo tsala lo, kiptimiqo kütsüni keghengu no apu meka tipau phu kena apu bemokho phuthu kena itaghi apu mokho pachi ketoe. Eno itaghi Alhou no apunoqo likhi kimiye ketoe. Kughono itimi kütsüni ke itimi lo tsala itimi ghili phukutho kena, lo timi ghili phukutho kena, ye lo timi pachi kimiye ketoi, itimi pachi kimiye ketoi. Alo ki kimiye ye, ishi, igha ishi pula pujo api pishi niu kimiye ajeni. Eno bemokho khumu khu pachi mopa Alhou no, pütüta shela, pütüta no puqhelu keu bemokho tsüpa panke. Isüna na qhe, Alhou no bemokho tsüpa panke tipau lo, opela no tsakhi, ikümsü jupüzü, no ye achi pile pe pula ngemo kela tipau kümsü lupeni shi ani. Ayeghi qha hipau lo. Shi kupsana aye kha chito ive. He kikhi bu kikhi, ghi kikhi. Eno, Alhotsa ighono ihulo keu shi iko uve. Ningu no kucha isla. Botu boka kulo shi keghulo kela Alhou no. Aye ghi polo thoka kumtsi pulo sive psu ighono pamlo kikhi shi. Pamlo kikhi, ipana lo sikyu thime tipo koi thulo aye shipe. Ghutu tsugho, it is good. Pano lo sive psu, pano lo sive keu thime tipaqo ju psu, ighono palo khila, ighono kimiye khe kupa khe thulu psu, ighono pano lo sive keu thu, hiye alo vai, ipi ghutu tsugho pi pane. Tisha ye, kushena, Alhou ye kushena pano kimiye khe pano kupa khe lo sive psu, hiye alo vai, hiye ighono ju kivishi vai, hiye aghile vai shipi keu, pa ye, kushe, pano kupa khelo sive keu, igha kha hipau kütsani shive kea. Kughengu ninguno juice kucha yesla ishu ju keghola kila. Nye kushena timi hipaqo lhove kea, epi Alhou no pamlo imeve ishipi, ninguno kucha yesla ithulani. Nye kushena timi hipaqo lho kea, nye timi hipaqo mlove keu, nye timi hipaqo lho keu, kughenguno imlo shishe imeva ishipi. Alhou no, ighono amlo ime no, amlo kürta shi akeu siche dolo no, timi lakhi, ashila aghungu lo chikoi aghikeu tipau ithulu ke. Alu kichimi na alo püzü na. Ajakil no chumokeu, apthena yesümokeu, akhabo tipaqo kütashi aptishin keu ghungu na ghüpe khiche ketoi. Tikheli loksa hipau pa küta keu shi ikovekeu, he kikhipu kikhina, ghi kikhina, akhine na iholo ikovekeu, Alhou no tipau ithulu püzü, ni kushe timi lho kea, e pamlo ime kela. Timi lakhi, kitikhap kumo keu, shipkhap kumo püzü na, akum to shipu thugha aghikeu lakhi ithulu e. Ene timi tipau ye Noha ye. Kucha yesla na mtsumi shepi sivetsükete, Noha ipi ithulu e. Ninguno, ishu jun shane. Noha na apti kivi shulu keu ye, Noha na pa kivi ghongwi likhina kumo kine. Alhou no Noha kutashi tikheli loksa tipolo, Noha kutashi chikho ithulu keu ye, Noha likhina, Noha pa kivi ghongwi likhina kumo ke, ikemu pasü noko na akivi kümlamla pekhe keu, papu noko na akivi kümlamla pekhe keu tipolo, Noha na tipolo khapkulu ke, Noha na tipolo nyepkulu ke, tighomuno na shikapsa tikheli tipolo, Alhou no ighono pano lo sikeu tipo, palo kata lo sikeu tipo, ighono kushe lo sive kepe amlo imive keu, tikha dolo, Alhou no Noha sho, ighono pamlo ke, kishi jepkulu ke ithulane. Pasü Enok. Enok ye Alhou gholo na ala cheche, ena pa ye akükhü na Alhou la uve, epi kucha yesü no thopishi papa tsani. Ena itaghi pasü Methusala, ampi 969, aye khala akushu khikeu asü, pasü ithulani. Ena itaghi, tipashala na Noha papu Lemek. Alo sükümsa küxü xü keu ithulani. Alo no ayeghi hipau kütsa vengi ghungu na aza no atsike ghulokila. Pasü Methusala ye ampi 969 xike tipau ghulokila Noha ye ampi 600 shai ishipi kucha yesü na pipatsani. Eno papu Lemek ye. Züqo ighimpi zu ampi 5 no akükhü khave keu shi ithulani. Eno Methusala ye ayeghi hipau lo akükhü akushu pasü Methusala ye akushu shi xike. Züqo Noha na ampe 600 shi akelo no Methusala ye tipa ampe lo no tive ketiye. Züqo ighimpi zu no Methusala küxü ye Alhou no salve tsike epi phokuthomu no tishi papa tsani. Azüqo ighike ghulokila Noha, Noha pasü eno Noha papu noko alagha hipau ye azüqo tipolo no paha mo keu shi ninguno ithulani. Ninguno, shikapsa tikheli hipau lo, Alhou no kighipe khikeu lagha. Shikapsa tikheli hipau lo, Alhou no kimchi lukeu apu. Shikapsa tikheli hipau lo, Alhou no msape khilukeu lagha hipau. Ninguno, Noha pasü la, lagha hipau lo no ninguno tishi ithulani. Kucha yesla, kucha yesa akhawa ena akithelo tungkup mi ena apostol mi qono ghuthu 50 sho Noha je peitha papa ne. Ena itaghi Alhou no ataghi shi ninguno kucha yesla jukeghulo kila botu botsin la kila jukeghulo kila. Alhou no aje, ami kucho, Noha ye ami kucho e, epi kihilu keu, aje hipau pesü, ataghi shi Noha tsü papa ne. Kucha yesla, azüghi, pasü noko, papu noko kümtsü na, ami kucho shi, khasi ighike, ikemu aje hipau ye, Noha no qelu pepane. Kushena, Alhou ye title, righteous man, no ye ami kucho e, epi Noha aje hipau pesü Noha tsü kea. Kughengu Noha na, pasü noko no, papu noko no, khapa piye keu tipau, lakhi püzü, pana tipaqo kümtsü pamlo lo yesi pesü, pana tipaqo khüpüzü, pana tsaqhe tipolo khüpku ke. Atüqo shi, pasü papu noko ikishi khighi kele ninguno ithulu akeu ye. Alhou sho pükhübe keu. Alhou sho pükhübe lu keu, khüsi ghi keu ithulu ani. Akiniu no, agho kulu, Alhou gho kulu khükhü keu ithulu ani. Eno itaghi akütho shi ghi ithulu akeu no, Alhou sho pülübe keu. Keu tuqhüdo shodo sholomu amlo lipi mo püzüna, Alhou ye kuchou no kha keu lhowe epi pülübe keu timi hipaqo, kutou mangi akimchi shi timi hipaqo, iki phela ani. Ninguno ishi, kuchou yesü tsaqhe ishi, juke ghulo kila amqo atughulo ninguno ishi ithulu ani. Noha na anye pa hipolo nyesike, pasü noko papu noko no shikha keu nye pa hipolo nyesike ghengu no, Alhou tuqhou lhelue. Alhou no pamlo tsa pesü Noha vele pike. Ninguno, Leshe 25 ajo 14 lo juke ghulo kila. Ampiu ye pasü msa chekimi sasü sho pau shi cheni ena, pau pulo sho khipesü, pano kopelo ithipe cheni pi. Leshe 25 ajo 14 lo ningu tipau ithulu ani. Pana, Alhou no pavela amlo tsa pilu kipu, Alhou no pau tuqho pesü, pavela lhelu kipu kakha tipau khike, tighengu lo no. Alhou tsa hipau Noha vecho no shipkulu keu, ningu no amqo atughulo, tipau ithulu ani. Itaghi ningu no, ishi ithulu akeu ye kusho kütsü. Kusho kütsü ningu no Ibrimi akhe 11 ajo 7 lo juke ghulo kila aküpülo Noha ye ithumla no aphi keu vehu Alhou no kütüghü kela akipolo mikhalu ni ye msa ighi ghi ashuka mlae ishi pi ningu no kusho yesü ithulu ani. Vemokho kije Alhou no Noha tsüke. Nye tiqheli polo. Alhou küsana ye khachi toi va ke, nye tiqheli pagha vena ke. Tighengu lo no, no ye Okipolo msasü, zuqo tipau lo, okipolo msasü lolo kipu ishi ashuka mlalo, epi aza tipau Noha tsü. Kipu ningu no ile ithulu akeu ye, kumi ithumla no akeu, tsutsu kumi ighimo, momu tsughu no nye pikeu tipaqo kumi kaha no akeu, khaya akeu tuqhüdo shodo lo no, ashuka mlalo pike. Ye ningu ayighile mqo shaghi ke ye. Amo koti ye ghengu no mishi shanke, kütau mi itsümo ke sha, epi ningu ye Alhou velo pivenche mthai. Momu ye kishi no nye tikishi tsa shi je je sala, nye aki tipa pahe, ashuka tipa pahe mlankya. Isala ilki, tikishi tsa shi ko ye tavelo, bisi isala ilki ikipolo misala ilki mlavene pi, ningu ye tishi, Alhou velo mchovenche mthai. Kemu ningu no kuchou yesü juke ghulo kila, Noha ye, tsaqhe Alhou sütsa inche kimi apushi ithulu ani. Nohana achipu khakthai po lulukeu ye, pa ye tsakütsa le, pa kini pukho le ishi püsü na, tsakhi ngo püsü Alhou tsa tsakhi inche keu apushi ithulu ani. Tighengu no pa ye, ighono kusho kütsü. Akümla hipau ighono kusho kütsü kemu pa na tsakhi Alhou tsa, Alhou asütsa tipau inkeu ghengu no, Alhou no pa pela kusho kütsü tuqhodo shodo hipau lo achipu khaktha lulupeu keu ithulu ani. Pukthom no pikeu no Noha ye ashuka ampe akhe no mkumlai ena, pana ashuka tipau mla ghi pa ye, timi qo velo Alhou lo khaide ghi velo, ishi pi kütsüche epi, kuchou yesü pukthom no tishi pi pa ne. Tisha ye itaghi ningu ishi jupkun sha ne. Alo tuqho lelo keu Alhou no pa vela, kushi vene ngena amlo tsa kümtsü pesü Noha vela pike. Nohana alo sho pukhu beke. Nohana alo sho pulu beke. Ena, timi no pa jul khe. Pana ashuka tipau mla ke ghulo kila. Ashuka tipau mla ke ghulo kila timi kutomo no pa thai ghai. Ashuka tipau mla ke ghulo kila timi kutomo no Noha, Noha ye izu vai. Atsalam tsughamo, ipu kushe pisha ashuka mla ke api, kümtsü no Noha thai ghai. Ikemu ningu no kuchou yesü juke ghulo kila, Noha ye kuku peghe pnam, tipaqo pesü pamlo puta pesü kheve moe. Ikemu he did get his yes. Pa ye, iye, Alhou, ino oghol ne. Timi no kuku peghe pnam ino oghol ne, ishi pi, pamlo lo tipaqo khaktha khapüzü pana ashuka mla ke ithulu ani. Rom mi 12, ajo 1 ngo 2 lo ningu no ishi rüsü khike ghulo kila. Rom mi 12, ajo 1 ngo 2 lo ningu no ishi rüsü khike ghulo kila. Ayeghi ghola hakevilo. Ayeghi lo kivilo kughno ghola tipau hakevilo. Ikemu nongu kükümsü püxü kithelu keu vecho no aküxü pekililo. Ayeghi lo kivilo lo kughno tipaqo lo pelo nongu msa suve pekevilo. Ikemu nongu kükümsü püxü kithelu keu vecho no aküxü pekililo. Tishangu no, kiu no alo pulo, kiu no akivi keno, nono michil no ne ishi pike. Paul no Rome akukho vilo pikeu atsa hipau. Nohana atsa hipau lo khapkulu ke, timi no kuku peghe pnam, pa ye tipaqo pelo naghi, pa kükümsü pamlo sa suve pe moe. Nohana ampe akhe no mku kütsü keu ningu no, pukthom no pi pa keu kiqile tishi Noha ye ampe akhe no mku ashuka mla kütsü pa panke. Kushe timi kütami ye, pa kükütsü khilo mo vepsü na, pa kipau lo pa jan lo ko ena, pa mo kushu shine sha kimiqo ye pa tsa ye kilu kea. Kughengu Nohana, Nohana kütsükeu tipau aghokulu shi, pa tianli qono, pa mo kushimqo no ikhilu keu ghenguno, alo kisa tiqheli tipau lono, khalu keu ninguno ithulu ani. Tipau kiqi ye, Noha ye, Alhou sasü kupuno ko ikhiche keu, pa nipu eno pa tianli qo ye pa tsa peve mla kepu. Alhou ithipu, Alhou ithipu Alhou sükümsa khakhipe sü pi keu kükütsü keu, tighenguno peve mla kepu shive kena ake, ishi pi kaku pi kuthomno. Tishi papa tsani. Ilai zilve ki pushai. Ilai azive lotem ke ilai. Atan loko ite. Lotem shapi ke ilai azive psa. Kizampa mna. Za ke tipolo e ipu tim zuk joke tavelo ishi pi gasive ke pushai ke. Ikemu Rom mi akhe 12 ajo 1 ena 2 la ningu rüsi kikela pive ke te. Nongu kükümsü püxü kithelo. Ena tishi ku vecho no kiu no alo pulo kiu no achipi kena. Nongu no tipau michil vene ne ishi pike. Noha ye hipau michil kepu. Akaka Alhou no pa kümgha tsü keu ningu no ithulu ani. Itaghi ninguno kuche isla rike ghulo kila aghokulu. Aghokulu hipau ye kuche isa aqo eno akithelo. Alhou tsa kümtsü gholo akichiu. Asho shipapa akeu. Tungkupumi, apostolmi na asho shipapa akeu kuche isla akichiu. Atsa ighono akichiu shipe ithapapa akeu ye aghokulu. Aghokulu hipau asana. Ighono kuche isa aqo akitheu kümtsü le ighono akhoto shi. Akakütsütsa hipau pe ithapapa akeu shi ninguno kuche isla tishi ithulu ani. Ninguno, James akhe 1 ajo 22, 25 lo. James akhe 1 ajo 22, 25 lo jusi iqhike ghulo kila. Chulu keu likhi chulu püzü tipau pape muve kimi shikelo. Ekemu chulu ake tuenung tipau pape lo. Tipau pape püzü tipau kiqilo no khilo ishi pipane. Tishi aye. Nono tipau kiqilo no kha aye. Nono mla keu kümla kümtsü la o kümla tipau ye mghanane ishipi. James 1:22 la jusi khe keghola kila ninguno tipau ithulane. Nohana aghokulu shipüsü alono ku pavele shile pikena. Ashukaghi keu ghola na mlala pikena. Asüghi keu pesü shi Ashuka mlala pikena, momu ataghi kutoki pesi mlala pikena, thoka. Kiti lam kekhe mo pesi alono, shile pikeu kiqilana thoka kümtsü pana tsaqhütsa le kutoku ghoishi mlake. Tighengu lana pana mlakhive kethiu pa kibolomi, ena tikishi tagha shi kümtsü kugho sasü ashuka le love kethiu, pa ghokulu ghenguno alono, au kikha tipau khavetse, ena au kikha tipau amchi shipe khivetse. Sinana qheni ngalo kivi shalo chine kile lo gibsa alo tsai pochula kilo. Sujo sipesi ashukamla lo, ena ata pesi alo, ena asho akivi shime khalo ishipike. Ningu alo timiko. Ye ningu ye, ningu no khape pie ki hipo no sujo sike. Ningu no agen shipe ningu no alo tsa pipesi, momu ningu no alo kimie kio. Ningu khwaye, ningu shorli hipo no sujo sike. Ningu agungla nyeski bji hipo no ata lakike. No ena niye. Tiqheli loksa hipau lo, apu kivi, ashuka kivi mlalukeu, o kibo ye ashuka kivi mlalukeu kibo shulangemo kela, ni ghotla ke shopela, tsaqhi kümsü ju penshane. Ninguno kuche isla ju keghola kila, nohana aghokulu shalono shile pikeu kümtsü shikegho nguno, tiqheli loksa hipau lo, alono pa ghokulu vecheono, noha kibo, sushol, noha kibo khalukeu, ninguno ithulani. Pana achipu khaktha luluke. Achipu khaktha lulukeu vecheono ninguno chi ithulani. Ninguno taghi kuche isla ju keghola kila. Achipu khaktha lumla vekeu apu kutomo ane. Akiveghi kümtsü pa mlamba mlape pani. Ikemu taghi achipu khaktha lumla vekela kütsa kungu keu keu shol veche ani kena. Tipaqo kümtsü ninguno ithulu ane. Kutomo anke ikemu lakhi apu lakhi ghili pesi ishi. Ningu loksa jeni shani. Akakau David. Akakau David ye. Pa yeghono, aje kipi akughu shu kakau ke, ikemu, pana pa kümla lakhi kughucheve püsü, pa kümla tipau kughucheve keu lono, pa lagha tipau ye, aje khala ye, mugha move keu ninguno ithulani. Ninguno ataghi shi akakau David na pa ye ku kümla kughucheve kela tipau juni shani. Akiniu Samuel, Akiniu Samuel 13 ajo 1 la ishi ju sikhi keghola kila, panu Amnon na, panga Tamar shipthave ke. Akiniu Samuel 13:1 la ju sikhi keghola kila, panu Amnon na, panga Tamar shipthave, kughono tipau chulukena, asa tipau chulukena, pa ye ighono axuideve, ishipi kuche isna pipatsani. Akiniu Samuel akhe 13 ajo 21 la, kughono pana, papuno, panongu shipthave keu, tipau chulukela, pa ighono axuideve ke. Ikemu pa ye khilemu papu Amnon, tipau saki moe. Kuche isna pipane. Pa ye khilemu papu tipau saki. Pa ye amlo ye ideve. Ikemu no ye kushe tishive kea, no ye kushe shimo kipu kümla shive kea, epi achipu khaktha tipau pesüna. Apungu anga küma küma apachipu shotsumo ke. Tighenguno, Phukutomo no pipa keu no paye, pa polo kighi atughu ye Amnon kihu tighengu lono pana, pa polo kighi atughu kimiye keu, kikimiye tipau vecheo no paye amulo ye ide akemu, paye achipu khaktha aküpüna tipau pa kipolo ighi keghulo kile tipau khathamla vekeu ithulu ani. Tighengu lono, papu Absalom no, pana pu Amnon hipau ghi qhipithive sükeu ninguno ithulu ani. Atughu Kükami akhe 1 ajo 6 lo ninguno jusi iqi keghulo kile itaghi. Akükau David pu Adonija, Adonija no apu sasü aküka küsügha keu ithulu ani. Ninguno apu pana apu sasü aküka küsügha ye eno Adonija no pa likhi pa lo ishi pi, eno akükau shive nani, eno pana apu kizü lono kurha. Khetoni lopungu, khuraha lopungu kudo püzü, papu kizü lono akheküza shi, tishi poiqho poiqhi pi. Ikemu apu ye khilemu pasa kimoe ipi. Ninguno Atughu Kükami akhe 12 ajo 1 lono jusi iqi keghulo kile tipaqo ithulu ani. Pana pa ti anli saki mo keu vecheo no. Pana pa ti anli saki mo keu vecheo no. Tiqheli, pau tiqheli shipüsa vekeu ithulu ani. Atughu Kükami akhe 1 ajo 6 lo, mütsümishei ishi ipi pani. Papu David ye, khilemu pau, pau lo shipüsa ghi, pamu lo shipüsa ghi, no ye kushe hi kuthipu shi ani kea, ipi pa saki moe, Adonija no. Pa likhi, papu kükasügha ghi, akheküza shi ghi. Khuraha lopungu shono ikupu pa kizü lono tishi poiqho poiqhi keghi, pa ye, papu vilo no ye kushe hi kuthipu shi ani kea ipi, ghotla kimsa kimoe ishi pi pani. Kikimiye bidela ushive keu. Kushe no pa ye papu ipo saki mo kea. Kughengu ninguno ju keghulo kile, Absalom ye, pa likhi pa kümla pa kükha loksa, pana pa thiküzü, Amnon ghi qhive kea, pana aghülo pu uche kea no pa sa no asübo lono kije luve püsü, pa ye, Absalom thive keu ninguno ithulu ani. Ike, Absalom thive keu tiu apu ipo Adonija. Adonija ithulu ke, tighengu lono. Pana papu Absalom thive keu, tipau kümsa keu, tipau thele Adonija ithulu keu. Tighengu lono pa ye, kikimiye tipau apu lakhi no kikimiye bidela ushive püsü, saki kepu, shakelo saki move, kütsü kepu shakelo kütsü move kelo no. Shi kümsa tipau ihulo ikove keu shi ithulu ani. Itaghi ninguno. Atughu Kükami akhe 19, ajo 1, 12, 13 tipaqo lo ishi jusi iqi keghulo kile. Solomon no, aküka have keu tiu, panu Rehoboam no, aküka lakhi lo ikughoe. Ikemu kugho, Solomon no aküka have keu tiu Rehoboam ye, papu vilo akümsü kivi tsüche, ikemu alayemi tipaqo küsa ighi püsü, pana vilo Israelmi sephen ghenguno akümsü kivi nju ke, ikemu atughu lo ye pa ye tipaqo kükümsü lungi ghenguno aküpütsa shi. Ikemu layemi tipaqo papu no shambami akümsü kivi tsüche keu tipaqo kükümsü lu move püsü, pana kheshe kükümsü luve. Tighenguno Rehoboam kükakho lono Solomon thive keu tiu, akükakha tipaqo kije vekeu ninguno ithulu ani. Hiye, akükau David no atughu lono ninguno ithulu akeu no. Pa kipolo shi küpütha akhine pa küta keu iloghi ke, pana atughu lono papu saki ve ke ye, papu Amnon no panga Tamar shipütha vekeu tipaqo saki ve püsü achipu gha kutha saghi vetsü ke ye, apthe loksa tipaqo ye iko monche ke. Ikemu David no achipu lono tipaqo gha tha move ke. Kikimiye tipaqo bidela ushive ke. Ningu kutomo no, ye kushe ni ti anli ke, kimiye monke a. Kushe oji lono iji lono lhopani ke kimiye monke a, ikemu ningu kutomo no ati anli kimiye ani ke pi, kimiye keu tipaqo bidela ushive püsü no, saki move püsü tipaqo no, apthe kulo ushive püsü tiqheli kuto lo tipaqo no, alo move shipüsave cheni ke. Ninguno, ulo lakhi, akuholo, avelo hoholo tiye, nikijeu lakhi no, pana alo kivi tsa pikelo, atsa tipaqo pikeu chulu ke, ighono imlo ke kishi, ati anli no, Apu, apu eno ati anli dolo kütsü kime keu, akipolo tipaqo ye ighono akhoto keni. Azanoko ighono akhoto e, ikemu itaghi ninguno kuche eslo ishi phukutho ilo keghulo kile. Apu eno ati anli dolo kütsü kime akeu tipaqo ye ighono akhoto ke, iki nikijeu tipaqo no ishi pi. Kughono panonguno, ati anli qo kümtsü hektsü pesü, kijiliu akighi shi pesü. Kütsü kilenike no, apunoqo no, pana atsa kivi pikeghulo kile, apunoqo no aulo qhipe qhipe süpatsi cheni ishi pike. Tile no ino, akho kile ishi qapu kümsü lo. Ye akibo ipo ye, apu eno ati anli dolo kütsü kime keu, akumto shi ani keno wa ishi pino kümsü luke. Apunoqo, no ye ati anli kimiye keu tipaqo bidelo shi amo kemo kela, nyo pelo kutla ki ishi kümsü ju penshani. Kimiye ane pi achipu gha kutha saghi mlave kelo no, tiqheli kutolo mgha move keu tipaqo, shola keu nyo pelo tipaqo ishi tsaghi kümsü ju ishi. Kümsü ju penshani. Tsala alkhai pole kagha ye, opelo naghe, tiye shikche pu kumo keno wae, epi akükau David kükhavecheo no pelo ishi, shikau lu penshani ye. Timi kükümsü pi kuthove kemi. Leroy no ishi pike. Ati anli ye, nina pikeu lo saje chighi likichulu cheni. Ikemu tinguna lo ye, nina mlape piakeu, nina iqhope piakeu, nina iqhipe piakeu, nina züpe piakeu, nina iqhape piakeu, nina chupe piakeu, shope piakeu, kümtsü lono, champukla hiu toi tipau lono shikalve cheni ishi pike. Ina yekala bitila, itila ina yekala bitila achekeghola kila, ipuno bathroom lono akighini shaghi ki ina chulue. Ena tipau gholo kila iza ye ighono sicheke, eke ipuno bathroom lono akighini shaghi. Timiye khomu kupu kulukumoe. Ikemu kughono ipuno, pana Jisü Khristo ki kimiye ghili ithive kena. Jisü Khristo ki kimiye ghili ithive püsü tipau lono khapesü nipiye ke. Ye khaghi ena yekala bitila achekela na ithulu keu kümla ke. Ikemu ithekutolo tipau ye ilolo, khatile, anile shi achene. Apunoqo, nono omlo kümtsü pesü, ampeu Jisü Khristo kimiye luve, nono omlo kümtsü pesü, alo tsala thonye khisü luve püsü, nono khapesü otanli piye veye, nono tipau gholo na kütsü pesü otanli piye veye, nono tipau gholo na mla pesü otanli piye veye, nono akhü kahave pünamu, nono alo ithi püsü, nono khape piye vekeu, nono alo ithi püsü, nono kütsü pe piye vekeu, nono alo kimiye luve pu, nono otanli kimiye keu, ki kimiye tipau ye. O shipimpe ipo no, ishipimpe ipo no, aye vam kuile vem, tiye khatile, anile shipamlo la nanye. Ipo akhü kahave keu ampe, shighi tone shiva kim. Nye ithekutolo, inyi thila, anile shi tipau khatile, ehimlo lo ngochene. Ipuno akhü kahave nkela, ivile ishi pike. Nye ina itila nam, nye alo kümla shinke pi, ina alo sasü kugha thake. Püsü nye tipau ki khala na tisha akighini shighi kim, ipuno akhü kahave nkela ishi ivile pike. No ye, anpau okujo alo kümla shipüsü, iwe isholo ishipi, ipuno ivile pe. Ina, ipu akhü kahave ke ampe shighi tone shiva ke, ikemu anile shi, ithena ivile pe hake toi atsa tipau imlo lo ngochene. Apunoqo, ina atsa hipau pesü no vile pe la keu ye, nono omlo kümtsü pesü alo kimiye luve pu, nono alo kimiye luve keu ki kimiye tipau pesü onipo otanli kimiye keu kütakene. Nono omlo kümtsü pesü alo kimiye luve pu, nono otanli kütsü keghulo kila, akükütsü tipau ye, pana asala khala, apsala khala ngove keu kutola, tiye khatile, ipamlo la chenenke. Nye nong pela naghi, kucho kucho shi alo kimiye lukeu la khitipolo, iqa lukeu apu shulu penshani apunoqo. Hilehi, itaghi na ishi, apunoqo, azanoqo no nong lono keu, shipeni shengena itaghi shipeni shani. Atughu Peter akhe kütha ajo tsünla ningu ju sikhi keghulo kila, totimi ye miqhemilei ke, agho launo pana salo, ishi pipane. Ena ningu na taru sikhi keghulo kila, tishi keu no, nong kighini lakhapu kahanani. Totimi ye miqhemilei ke agho lono pana salo putaghi, akho ningu na pisi keghulo kila, nono tipau shilu keu vecho no, nono alo pisa keghulo kila, o kighini tipau ye lakha kahanani ishi pike. Ya alo tsa ye ku te hako pe ame kusho ke we. Chikhechile, ni pela kakama, tkhama vezi pe monke gonguno, ku shikela na ku shive chenkela, toka kümtsü chikhechile, ni vile piva ke. Hipau lo khapukolo na kükümgha kibo, hipau lo khapukolo na kükümgha pu kükümgha za shulupeni kighengu na, alo tsana ishi chikhechile, aipu kutolo chike püsü ningu shikane. Apunoqo, onipuno kuku toi, ilimi shije kela julo küta, momu azala khala iqave ke thuye pakto shina, ni ju hili, momu ni phini, ni phimpi, ni shipimpi kümtsü kilive anke. Onipuno kuku toi, pa ju hi, momu pa phi ghola kilive aghi puna, nye nong pela naghi, küpakhe nong nipu kimiye tsüpeni shani. Nong no kimiye cheke toi itaghi, küpakhe nong nipu kimiye tsüpeni shani. Kughengu fishen me ake pungu ajo, mku pungu lono shi ningu sikhi keghulo kila, Kristo no kuku ho kimiye ke toi, nong ye nong nipu kimiye lo ishipi. Nono oi keu kimiye ke toi, onipu kimiye lo ishipi pane. Nono okibo khevena, khala office lo wukela, momu nono okibo khevena, ledi kishi gonguno, momu aqo hokumla psirona wuke ghulo kela, aye khaibo lo, ningu totimi qoghi, nili khinighi. Totimi jukivi ithulu kela, ningu titipo, etaghi akini ishipi shipo, ye ku toi alono lo sükeu jukivi kela, ishipi. Ni totimi ghi idechile siwo pana chejuve chenke, apunoqo. Onipu ye puchopu zü. Okibo mla phetsü nki ghongu na pa ye qhokhe itsa kümsü pali khipa shaji ghongu kümsü jumono, okibo mla phetsa chenkiu. Nono akibo heche sü khalo ipeke ghulo kila, ajukivi, akughe kivi, momu thime kivi ayeghi polo, oni tizülve kipu kutu ani thono kua. Ikemu alo sasü kha thapa pa kiu, ashoqhi tipo kümsü matsükelo. Ashoqhi tipo kümsü matsükelo apunoqo. Kughengu nono akha kahave ye, nono pa saki, nono pa sapsa, nono pajun shimo na ghep nama, kughono nono akha kahave keno onipu ye. O kimiye khe olukhala khatsü nani kene, apunoqo. Tighenguno na ninongu pele naghi, nongu no nipu kimiye tsüchekeu toi itaghi, apu tsala hi shi nongu ikhilo akeu tsala hipau vecheno, ninongu pele nongu ashokhi tipau, nono kalo akipu heche si pekelo, jukivi kuku ithulu pu namu, tipau pele oni thizulu pekelo. Nono nipu sapsa aghi, nono akivi shipa kimiye mla vena aghi pu namu, nono kahave kelo pa ye olukhala iqave tsü nani ke. Alhou no totimi lakhi pila, kiptimi no mlo, khamla kighi mlo, khali kipu akaka totimi tsüpa pa ngene. Tighenguno na apunoqo, ninongu pele naghi, akivi shi nongu nipu kimiye tsüpeni shiani, akivi shi nongu nipu kipu tsüpeni shiani. Atsala hipau lo apunoqo ikhilo akeu tsala la, kuchoi sina pike. Azanoqo, tsala, ningu alo chinekile lo gha kelo tsala, kiwala, o kimi kihu mthave aghaye, i kimi kihu mthave aghaye. Ningu atsala hipau vecheno itaghi alo no bemo kho ningu tsüpa pa keu tipau pe pukitheni. Nono ena ina pa kihu ve aye, nono ena ina pa ikhilu ve aye, pa ye ikighi ve nani ke. Apu lakhi pila kükümgha kutomo ani kene. Azanoqo ina atani liqo. Apu lakhi pila kükümgha kutomo ani ishi lina atüghüla pive ketoi. Apu ye alo no agha kipemi ke, agha. Akuputu. Agha kipemi qo ke. Ike apu lakhi pila kükümgha kutomo mushu phelu kepu, sa phelu kepu, iqi phelu kepu, kümsa puma khanke. Nono opu kihu aye, nono opu ikhilo aye, nono opu sümsa aye, pa ye agha tipau alo no agha tsüpa pa keu tipau. Kümsa pumo kükümgha, kughu kolu kepu, kighi shelu kepu, kükümgha tipau kümtsü ani ke. Atsala hipau vecheno itaghi, ningu alo no bemo kho tsüpa pa keu. Apunoqo ikhilo akeu tsala itaghi, ningu pa nongu ikhilu kitheni, ningu pa nongu kimiye kitheni, ningu pa nongu khokhi kitheni. Ti shikeu vecheno ningu kibo ye, nohana shi kümsa tiqheli lo pa kibo mushu phelu ketoi, ningu kükha no ningu kibo mushu pheni. Monima ye, alo no ni ithekile mu, ino lo sükeu timi kütsa ma, epi ashokhi shive keu, noha sasa ashokhi shikeu tipau ithulu ani ke. Nohana ghulo kilo nguno alo, ningu no ishi kha keu tiqheli hipau ye, nohana ghulo kilo kha keu tipau, veküghü sübüsü, veküghü süchighi shou no ishi tiqheli hipau ye, pa küta keu lono, alo küsa no aye khachivai, alo kahai, alo lakhalaghi iqauve keu, aye kha hipau ye tipau alo ngo va ke. Lo küsa kugha tiqheli hipau lono ye, sücho sübüsü, ata pesü, okibo shilu keu apu, okibo pe mushu phelu keu aza shilu ani kemu kelo ningu otla keu ishi tsaqhi. Alo tsa hipau lo ishi kümsüp kujun shiani. Mighimiqo, kuala, apu kahave püsü no ishi atsala hipau lo ye amloghi meshi alo chinekile ighagha ye. Ina atsa hipau pesü ishi oshi kumtoni shiani ke. Nighi, nini itimi shikeghola kelo no apu kahave kihu. Ni atüghüla ye mthae. Atüghüla ye mtha püsü itila no kihu. Ighono alo ju amlo shimoche, ipüsü. Apu tsala igha ye. Apu akemi no kohu masa ke, apu akemi pelo kohu peni püsü. Akilo ngo püsü tishena, amloghi meshi. Ingu no iche pelo ithipe moni no iza pelo ithipe moni no kümza puma kache. Ikemu ino kughono Jisü Kristo ki kimiye ithipe kena, ale hipau no ipütsae. Niye Jisü kimiye. Kughengu pano i kimiye tughu ke. Ina pa kimiye mpilo na pa paghi no i kimiye ve ke. Pa ki kimiye no ila ghi piye ke. Niye Jisü kimiye. Niye Jisü kimiye. Pano i kimiye tughu ke. Ghothla ki apu tsala la. Kohu mo püsü akila akila. Alehibo no ipütsa ke, eno ina alehibo peke thu ina tilena. Jisü Kristo pesü ipu shiluve, eno tingunu titikhau ye. Tingunu titikhau ye apu tsala kelo e. Eno apu tsala tipau kelo püsü yeni kushepi, apu tsala la kohu mo nkia. Ni apu tsala kelo püsü, apu tsala la kohu no agha ke, kishi tilene taghi, alo pütsa lo cheke. Apu kahave kimiye. Kohu ala ishi atsala hipau lo, apu tsala ye. Apu akemi no kohu masa ke pa akila no ju agha ye. Opela naghi. Iküxü hipau lo ina kutoi, ina alo khamgha pesü ngolu vekele ye, iküsami pa mina alo mtha, alo kikimiye mtha kighi pelo, phui lo tolu peke. Alo kikimiye thonye eki tipau lo ipela naghi sho, tipau alo kikimiye tipau sho phelu peke. Niti anli qo khuno qo, kuhala apu kahave püsü atsala hipau lo amlo meshi kohu igha agha ye. Ni opela naghi. Apu lakhi tipau lo, Jisü Kristo kükha luve peni shiani. Nono Jisü Kristo kükha luve aye. Oküsami no mtha kighi no ye tipau ithina ke. Oküsami no shophe mla kighi no shophe luneni ke. Ni ina mighimla khalo ngo püsü ina Jisü Kristo khamgha luve kele ye. Ye kutoi Jisü kikimiye kutoi ke. Kutoi ke pi imlo lono tipau vethalu kene. Tonglo no nishi. Atsala hipau lo, atsala hipau pesü shi nongu vilo pilani. Eno itaghi. Aza noqo. Okimi kahave püsü nono, apu lakhi laghi nono iqa agha ye. No ye extraordinary totimi ke. No ye alo no akaka ala vekabeghi otsükeu aza ke. No ye mlo khamla kigha lo, no pelo mlo khalpengyu aka tipau tsüva ke. Ko ingo aza yelo ptila ke aro chighle ningu rusi ke gula kila. No ye khile mo msa ke vilo. No ye khile mo ighi ke vilo ino ogolo ngwa ne. No na azku to kata suat na mi no sa suna ne. Ino oshkum to na ne, ino osa puna ne. No ye khile mo msa ke vilo ishipi. Alo tsa hipau pesü isna na khe. No aza noqo. Apula khalaghi, azala khalaghi no nei kapu ogibo mokho pa khagha ye. Opela amlo kumta shipa alo tsa hipau lo jupkolo busa, atsala hipau vechena alo ye. Akaka ala itsi papa nye, ebi kumsu busa. Akapula na amo khoibo pa khalbengi ghanguna. Nya tsa hipau pesü ishi nongu vilo pilani. Apunoqo. Ni uno chwa kyu chuko, ni uno beba kyu tiphem ni tipologhe, no ngwa angwa gha ogibo lo. Ogibo lo no no ni pota ni sasü chwa kyu chuko tipologhe ongwa gha angene. Ningu toti mena ningu aza noqo no alono ningu pela lakhi kimchulu pekeu tipau ningu tsükeu ye, kiptimi ye, pana angakughuni shaghapnam angwa gha paktave chene. Kiptimi ye pana angakughuni shaghapnam angwa gha tipau paktakeu alono ningu toti miqo pela tipau michulu peke. Apunoqo. Nono otani sasü, onipo otani sasü, aghuloli pala ngopsa achuqu kivi chwa keu tipau no kahave aye. Achuqu kivi tipau ghi nikichile isa pha ive nengeni apunoqo. Ongwagha ye achuqu lo gha anke, ongwagha ye otanli, eno onpu phimni tipau lo gha anke. Kono, apu kahave kena. Aki hipau akiche khoni ngo achine kya lo ngo akeu. Aki hipau fu pesi yau ve ke toe. Kyu mpe kimghi mlae. Lovo kyu phimni pusu za ke ghe. Mkom gha hai ke toe. Alo na angwa gha lakhi polo oke gha pa pangi apunoqo. Nyo pela na ghe, angwa gha lakhi polo aki vishi ka pa apushi tsipeni shane. Apu kahave ke tiu. Ina kimie ju kyu chuqu tipau chumu isa pai ke toi. Apunoqo. Ipu kahave ke tiu. Ina kimie ju kyu phiküzü tipau pe bumo thiku ike toi ke ne. Cho. Alo na angwa gha otsükeu ye pakta ke. Alo na pa kimie no no losi ke. Ya angakughuni thotsi kiptimi ye. Angwa gha pana ktaven ke. Ya alo na angwa gha otsü pa ke no tipau achipla na pe pulu kyu apushi lange mo ke apunoqo. Alono angwa gha otsükeu no ye, tipau bukhalu keu apushi lange mo ke anio pela kutla kishi, tsakhi kümsü ju penshane. Amuloghi mepoe, amuloghi sapu kutomo ane. Tighengulo no nye. Nono, alono opesa apula khala oke kapa pa kilo pela naghe, Jisü Kristo ki kimie tepe, ei tepusina. Jisü kimie keu ki kimie tipau pesa, oni botan ni kimie tsipenshan. Jisü kimie lve keu ki kimie tipau la khala kapusina. Atanli lo akakütsü kivi tsulu penshani, isheli akakau David na. Kimie kelo no saki mobusü na. Patili mikuto lo aphe tipau no kasuvi keu ningu nei thulangi hu. Tsala, kiwala, tipau la khala kagha ye nyo pela naghe, otla ki tsakhe, kümsü kuthoji penshani. Alo no alkhai polo oke kapa pa kilo, nyo pelo otla ki shi, tsakhe kümsü kuthoji penshani. Apunoqo. Alono angwa gha otsü pa pangi ghongu na nyo pela naghe, angwa gha tipau khapusu. Alaghi lala, angwa gha shipula penshi ke thono. Alono angwa gha tsü otsü pa pakeu tipau lave lala, kuzukugho lo, achakulo pula penshi amoe. Ko angwa shi tikhale polo apunoqo kutomo no alono angwa gha tsü pa pakeu tipau. Angwa gha tipau pe pumtha pusina, lave lala, achakulo, kuzukugho laghi lo pula kimi kutomo anke. Alono angwa gha tipau khapusu kuzukugho laghi lo pula tsikevi lo apunoqo. Kima alono angwa gha tipau khapusu, angwa le shighe, ye putholo, za pusina, asamolo kisa pumolo pusu zuhumla na, okumcho, nono, ikhi keu gha chulu keu tighe. Tighe akumsa ghisulu kena kua apunoqo. Ina hile ya aza noqo na tani qovla, no tipau buju shula ma pe au pe khala pa kümsü na pe khenenke. Msa kela gha o akumcho chulu kela. Msa move chenke. Alono angwa gha tsü pa keu no tipau khapusu angwa gha sha alono angwa gha khapusu alo itipsu alaghi lala pula kela, aqo hole khoiqi kela. Alo kisana aya kha chitoi ve keu tipau. Alono kitimla kilo angwa gha ena agha akala tsü pa keu ye. Tigha mi ghi khisü gha sulu keu po aka tipau apunoqo tsü panke. Apunoqo. Nono aki vishi o bemoko khapu tipsu. Nono aki vishi alono oke kapa pa keu lakhi tipau lo. Nono aki vishi apushi thaye. Nono aki vishi apushi thaye, onipu eno otoneko kümtsü na, puto tau bemoko achi pilo na, tiwo pelu na ne. Kiche kipi kivi, ni pimpi lo, ni pimpi lo, akütsü ako apheau ipo ane. Alo kütsümi na, akuthom na, timkhu lo kimri pukure, apimpi bo pesu, timkhu lo kimri kupa tsakilo, apunoqo. Nongu ye akibo lo akütsü, shili kucha isa na mtsümi shepi veketwe. Nongu ye akibo lo akütsü ke, eno anipogho no akuo ye ishi pi alo kütsümna puküthomna pupetsü ke toi. Anipogho ye akuo ke, akuo ye ocho qhepesü ngo anane, akuo no akütsü lakhi cho qhepe qhecheni ke. Ani thi khave pusü no, ala cheju lo pikela, otiani liqo no opkhu owu kene. Oni thi khave pusü, ani thi khave tsü pusü no, ala cheju lo pikela, ani thi khava panke, atu nepho lo ikiqi lo veneni thono. Botulu kubo lo nepku veneni thono. Kuchibe kütsü lo, mithe mo keu ithulu keu tipaqo kümtsü lo nepku lo veneni thono. Ani thi khave pusü akümla shi lo pike, akümla mla kela, awughi tha veneni thono, iza veneni thono, akivishi mla mla nani thono. Apunoqo, no ye akütsü ke nono achipi lono, nono achipi lono akütsü hipau no ani thiqo kopa achipi lono, iwu no khela mla nge no, ikiqi tila kubo pusü no, mla aye, kuango onipu ye ocho qhepe ngo akeu liki ke thono. Nono, okütsü hipau no, khela kubo pu, nono, akütsü no kubo keu, ala cheche keu lo akütsü no kubo pesü achipi lono apkho nepa ajo aye, pusü kho moe, vekhi moe, ikiqi moe, mla pimi moe, ikemu. No akütsü no achivishi move aye, awu ye mla pimi wu veneni, apkhu ye küpkha veneni. Aza ye ocho qhepesü, akumto shi ocho qhepesü ngo anke. Ningu apunoqo. Ishi atsala hipau lo, otsala khelu tsa kelo neo pelo tsakhi alo no. No ke kaba pa kelo akhi hipau lo no ye akivishi iqalu keu apushi lange mo kela, kümsü ju pusü shikimthi ke pesü alo tsülu penshi ane. Kucha isnam tsümishe pike. Nono. Alo ghokulu lakhi lo iqalu ve aye. Nono alo sikimsa lakhi lo iqalu ve aye. Akinighi tile ani, aghukushughi tile ani, agigiwughi tile ani pike. Ampe hipau lo, niu apunoqo, nye nongu pelo itaghi alo no, opelo aghokulu lakhi lo iqa penshi akeu. Kutoi no ano, pasu ngo pa, papunoqo no shika ighi keu tipau phemo no aghokulu shike alo no pau tuqhou kümtsü pesü pavilo pike, alo tuqhou kümtsü lehelu ke, alo no pamlo tsa kümtsü pesü pavilo pike. No ye alo no, otiani liqo ye kushive nani kela, momu otili miqo ye kushive nani kena, tuqhou no, opiye lu chekeu apushi lange mo kela, nye opelo kümsü penshi ani. Tsala, otiani li akchi ye kushive nani, amdo ye kushive nani, aiti ye kushive nani kela pi, alo no tishi, onye kithe, onye pithe tsü cheghi aye, alo shikimthe, itaghi tishi, alo sa sümtokto ye kütsü kimelo. Ikemu tsala, no ye tipaqo pimemla no aghi aye, niu pelo ishi atsala hipau vecheono. Aghokulu lakhi lo qo pusü, kükümgha hipaqo nongu shulu penki ghongu no alo tsa hipau pesü ishi, nongu kümtsü kümgha tsüghi nongu lo küsa jelo ani, alo she.